Уважаемые дамы и господа, итак, в этом бою единогласным решением судей победу одержал Рашид Янгазиев. Ну а здесь Буьгуьн биз Россиядынъ яркын спортсменларынынъ бириси Рашид Янгазиев пан хабар курамыз. Рашид Караногайдынъ Куьнбатар авылында тувып оьскен. Ол Ханты-Мансийск автономиялы округында белгили боксёр деп саналады. Спорт йолын Терекли-Мектеб авыл спорт залында баслаган. Буьгуьнге Рашид бокс бойынша Россиядынъ спорт устасы деген атты алган. Сондай болып, Россиядынъ эки кере чемпионы болган. Халклар ара класслы спорт устасы Николай Павлюковтынъ эстелигине озгарылган халклар ара яс-явка турнирде экинши орын алган. Грузияда озган халклар ара турнирде уьшинши орын алган. Эм Урал федераллык округынынъ эки кере